বুঝাইতাম চাইলাম দে, দুনিয়াগান ইমানদারঅল লাই জেলহানা। হঅনা, ইমানদারঅল লাই যেইভাবে জেলহানাত একজন কয়েদি শান্তিভাবে থাইত ন ফারে, 10 ফুট এক্কান রুমর ভিতরে 15 অইতে 20 জনরে রাহে, মশায় হায়, উরুষে হঅরায়, এইভাবে কঠিন জিঞ্জিরাবদ্ধ এইল্লেক্কান সময়ে কষ্টর ভিতর দিয়েনে তারাত্তুন চলাফিরা গরন ফরে। তো আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফা বয়ান দেদ্দে, কয়েদিঅলে জেলখানা যেভাবে চলাফিরা গরে, যারাত্তুন সত্যিকার প্রেম আছে, ভালোবাসা আছে, ইমান আছে, ইতারাল্লায়ও এই দুনিয়াগান অইয়ে দে জেলখানা। ইতারা দুনিয়া চলিবু দে কয়েদিঅলর মতো। ওয়া জান্নাতুন লিল কাফের। এই দুনিয়া আরামর জাগা ন, ইমানদারঅল লাই দুনিয়া ইয়েন আরামর জাগা ন। ইয়েন ইমানদারঅল লাই খেল তামাশার জাগা ন, ইয়েন ইমানদারঅল লাই জেলখানা। এই দুনিয়ার জমিনত বাদশাহিত্য গরিবো দে, আমোদ প্রমোদ গরিবো দে, খেল তামাশা গরিবো দে কাফেরঅলে, ইহুদিঅলে, নাসারাঅলে। ইমানদারঅলে ইক্কোজু খিয়াল গইত্তো ন। ইমানদারঅলে রাজত্ব গরিবো দে, যেত্তে দুয়ো চোখ বন্ধ গরি কবরত যাইবো, ওই কবরর ময়দানত্তুন ইমানদারর রাজত্ব শুরু। আরো জোরে হঅনা, সুবহানাল্লাহ। এই কারণে আল্লাহ তাআলা কোরআন পাকর ভিতরে বয়ান গরের, مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. সুবহানাল্লাহ। আল্লায় হঅদে, বান্দা, এই দুনিয়ার রাজত্ব ইয়ানর মালিক লা-মকানর খোদা আল্লাহ। যারে চায় তারে রাজত্ব দান গরে। আল্লাহত্তুন যেভাবে ইচ্ছা ওইভাবে আল্লাহ সময়ের ব্যবধানে রাজত্ব ইয়েন আল্লাহ হারিয়ে লইত ফারে, ঠিক কিনা হঅ না? যেত্তে আঁরা ইয়ানর ব্যবহার, ক্ষমতার অপব্যবহার গরিগুম, আঁরা যেত্তে ক্ষমতার অপচয় গরিগুম, আল্লাহ যেত্তে অসহ্য অয়, তহন আল্লাহ বয়ান গরি দিয়ে দে, আঁই খোদা নিজে রাজত্ব ইয়ান আবার হারিয়েনে লই ফেলাই, কারণ রাজত্ব ইয়ান তো আঁই খোদার, ঠিক কিনা হঅ না? ওয়া তুইজ্জু মান তাশা, যারে চায় আল্লাহ তারে ইজ্জত দে। ইজ্জত দনর মালিক হন? হঅনা, ইজ্জত দনর মালিক আল্লাহ। আল্লাহ যারে চায় তারে সম্মানী বানায়। ইবে রিক্সাওয়ালা ফ্যাক্টর ন, ইবে ঠেলাগাড়িওয়ালা ফ্যাক্টর ন, ইবে দিনমজুর লেবার শ্রমিক ফ্যাক্টর ন। আল্লাহত্তুন যারে দয়া লাগে, আল্লাহত্তুন যারে ময়া লাগে, আল্লাহত্তুন যারে ভালা লাগে, আল্লাহ বন্দা ইবেরে মর্যাদামণ্ডিত গরে, আল্লাহ বন্দা ইবেরে সম্মানিত গরে। আল্লাহ বন্দা ইবারে ইজ্জতমণ্ডিত গরে। সুবহানাল্লাহ। আরো জোরে হঅনা। ইজ্জত ইয়েন হার? হঅনা, ইজ্জত ইয়েন হার? ইজ্জত ইয়েন অইদে আল্লাহর। আল্লাহত্তুন যারে ভালা লাগে, যারে ময়া লাগে, আল্লাহ তারে ইজ্জত ইয়েন দান গরে। ইজ্জত ইয়েন কিনা ফা ন যায়, ইয়েন আল্লাহত্তুন লন ফরদে খুজিয়েনে, ঠিক কিনা হঅ না? ইয়েন আল্লাহ দেয়, আবার ইজ্জত ইয়েন আল্লাহ হারি লইনে আল্লাহ ডেড়ারও দে, ঠিক কিনা হঅ না? ওয়া তুজিল্লু মান তাশা। আল্লায় হঅদে, আঁই পলকে আমির, পলকে ফকির। হালিয়ে আছিল দে শিল্পপতি, আজিয়ে ভিক্ষার প্লেট লইনে ফঁতত মাঝে বয় দি। এভাবে দিত পারে দিবে হন, হ না? তারা না মাথাতে দিত পারে দিবে হন। অনরাত্তুন সমস্যা ন হন? সুলতান মাহমুদ গজনবী গজনির সুলতান আছিল, গজনির সুলতান আছিল। ওই সময়ে ক্রীতদাস প্রথা আছিল। আল্লামা ইমাম গজ্জালী রহমতুল্লাহি আলাইহি ইহইয়াউ উলুমুদ্দিনর ভিতরে বয়ান গরদ্দে, সুলতান মাহমুদ গজনবী ইবা এত এত প্রভাবশালী বাদশা, এত প্রভাবশালী রাজা, ইবাত্তুন উগ্গো ক্রীতদাস লাগের। কি লাগের দে? হঅ, কি লাগের দে? ঘরত মাঝে হাজ-কাম গরিবার লাই আঁরা চাকর ফোয়া নো রাখি নি? এত্তে এই যুগত মাঝি এগুনরে ডাইরেক্ট বাজারত্তুন যাইয়েনে কিনিনা আনন ফইত্তো, দাস বেচাকিনা অইতো, এইল্যা এক্কান সময় এই পৃথিবীর জমিনত গেইয়্যিল। কিন্তু ইয়ান বন্ধ অই গেইয়্যে, ইয়ান কি গরি দিয়্যে? ইয়ান বন্ধ গরি দিয়া গিয়ে। তো সুলতান মাহমুদ গজনি, গজনির বাজারত ক্রীতদাস কিনতো গিয়ে, হাজারো হাজার ক্রীতদাস বেচাকিনাল্লাই বাজারত উইট্টি। এন্ডে সুলতান মাহমুদ গজনি মুলতি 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 উগ্গো ক্রীতদাসর হাছে গেইয়্যে, ক্রীতদাস ইবার হাছে যেত্তে গেইয়্যে, ক্রীতদাসে হদ্দে, ও গজনির বাদশা, ও গজনির সুলতান, অনে আঁরে কিনিত ফারিবেন, অনে বাদশা, অনে রাজা, আঁরে কিনিবের অধিকার অনত্তুন আছে। বাদশাজি, কিন্তু আঁরে কিনিবেল্লাই ক্রীতদাস হিসাবে আঁর তিন্নেন শর্ত আছে। শর্ত এগিন যদি ফুরন গরিত ফারন, তাইলে অনে আঁরে কিনিত ফারিবেন। সুবহানাল্লাহ হঅ না, আরো জোরে হঅ না, সুবহানাল্লাহ। আঁরে কিনতু চাইলে হওয়ান শর্ত আছে। ইন ইমাম গজ্জালী হদ্দে। সুলতান মাহমুদ গজনি আশ্চর্য অই গিয়ে, আতঙ্কিত অই গেইয়্যে, এত রাজ্যত ক্রীতদাস কিনতাম গেইলাম দে, হনঅ ক্রীতদাস এই রকমর প্রশ্ন ন গরে। আজিয়া হঠাৎ গরি এই ক্রীতদাস আতিক্যা মিক্যা ইয়ান কি প্রশ্ন গরিল? সুলতান মাহমুদ গজনি ইবে তো চালাক মানুষ, ইবে তো শিয়ানা মানুষ, ইবে দেশ চলাইন্যা মানুষ, যিবা পাক-ভারত উপমহাদেশত এই জমিনত 17 বার অভিযান চালাইয়ে দে এইল্যা মানুষ। ইবে গবেষণা গরিনে হদ্দে, ও ক্রীতদাস, তোঁয়ার তিন্নেন শর্ত এগিন কি আঁরে হঅ। হুজুর, অনে যেন মুসলমান, আঁইও মুসলমান। হুজুর, নামাজ ইয়েন যেইভাবে একজন দেশের রাজাল্লাই ফরজ, এই নামাজ যিবে ক্রীতদাস, ইবেল্লাইও নামাজ ফরজ। নামাজ ফরজ, আরে নামাজর হিসাব কিয়ামতর মাঠত বেক্কিনর আগে, ঠিক কিনা হঅ না? আরো জোরে হঅ না, ঠিক কিনা? হুজুর, আঁই ক্রীতদাস অইত্তারি, আঁই লেবার অইত্তারি, রিক্সাওয়ালা অইত্তারি, শ্রমিক অইত্তারি, হুজুর, আঁত্তুন তো নামাজ ফরজ, এই নামাজ যেভাবে মন্ত্রীত্তুন ফরন ফরিবো, ওইভাবে রিক্সাওয়ালাত্তুন ফরন ফরিবো। যেত্তে আল্লাহর ঘরত মাঝে আঁরা اللهم افتح لي أبواب رحمتك হইনে আল্লাহর ঘরত ঢুক্কি, পয়সা, শিল্পপতি, রাজা-বাদশাগিরি, ম্যাজিস্ট্রেট, মিনিস্টার, জজ, চিফ জাস্টিস, এগিন বেক্কিন সামনে ফেলাই রাহি আল্লাহর বন্দা বনি, ক্রীতদাস বনি, রহমতর বাগানত, পৃথিবীর সর্বশ্রেষ্ঠ জায়গা মসজিদ, মসজিদত ঢুকন ফরিবো। যেত্তে আঁই বাদশা হিসাবে ঢুক্কি, অনে মন্ত্রী হিসাবে ঢুক্কুন, অনে জজ হিসাবে ঢুক্কুন, বন্দা ইবে শ্রমিক হিসাবে ঢুক্কি, ইবে রিক্সাওয়ালা হিসাবে ঢুক্কি, আল্লাহর কুদরতর চোখের সামনে যেত্তে মসজিদ রহমতর বাগানে ঢুকি গিয়ে, তহন আর রাজা নাই, বাদশা নাই, মিনিস্টার নাই, তহন এন্ডে হনো জজ, চিফ জাস্টিস নাই, বেক্কুন আল্লাহর কুদরতর দৃষ্টির সামনে সমান। এ কারণে রাজা যিয়ত থিয়াইয়ে, কৃতদাস নামাজর ভিতর ইয়ত থিয়াইবার অধিকার আছে, ইবার নাম অইদে ইসলাম। আরো জোরে হঅনা, সুবহানাল্লাহ। হুজুর, আঁত্তুন তো নামাজ পড়ন পড়িব। তো অনর দরবারত মাঝে নামাজ পড়িবার ব্যবস্থা আছে নি, হ। যেহেতু ইয়ান রাজ দরবার, আঁর নামাজ পড়িবাল্লাই টাইমে টাইমে নামাজর কি দন ফরিব? আঁরে সময় দন ফরিব, কারণ নামাজ ইয়ান কজা অইত ফাইত্ত ন, নামাজ ইয়ান কি অইত ফাইত্ত ন? কজা অই ন ফারিব। আঁরা হাজার হাজার নামাজ কাজা গরির, হত হাজার ওয়াক্ত গিয়ে গই, নামাজ গিয়ে গই, আঁরাত্তুন হনো খিয়াল নাই। নামাজ যার গই ঘুমত, নামাজ যার গই, কিন্তু কৃতদাসে হদে, হুজুর, আঁরে নামাজর সময় দন ফরিব। দ্বিতীয় নম্বর অইদে, হুজুর, সূর্য ডুবনর ওয়ারে ওয়ারে, সূর্য ডুবনর ওয়ারে ওয়ারে আঁরে ছুটি দি ফেলন ফরিব, আঁই আর হাজ কাম গরিত ফাইত্তাম ন। 3 নম্বর অইদে, হুজুর, অনে আঁরে, হুজুর, আঁরে এক্কান বাংলা ঘরত রাহন ফরিব, আঁরে বিল্ডিংঅত রাহি ন ফারিবেন, আঁরে এক্কান বাংলা ঘরত মাঝে স্থান দন ফরিব। এই তিন্নান শর্ত মানিত ফাইল্লে, হুজুর, অনে আঁরে কিনি লইত ফারিবেন, আঁর হনো আপত্তি নাই। জোরে হঅনা সুবহানাল্লাহ, আরো জোরে হঅনা। বাদশা শর্ত তিনওয়ান মানি লইয়্যে, শর্ত তিনওয়ান কি লইয়্যে? অনরে টাইমে টাইমে নামাজর সময় দিয়া যাইব, সূর্য ডুবি যাইলে ছুটিও দিয়া যাইব, বিল্ডিংঅত ন রাখিয়েনে অনরে ভাঙ্গা ঘরত মাঝে, এক্কান বাংলা ঘরত থাইবাল্লাই ব্যবস্থা গরা যাইব। বাদশা তারে কিনি লইয়্যে, জোরে হঅনা সুবহানাল্লাহ, আরো জোরে হঅনা। শেষ গরি দিম না? আঁরা নামাজ ফরিগুম তো, নামাজ ন ফরিগুম? তারা নামাজ তো, নামাজ ন ফরিগুম না? আঁরা নামাজ ফরিগুম তো। আঁরা নির্ধারিত সময়ে বক্তব্য শেষ করি, আঁরা ইনশাল্লাহ জাঁকজমকপূর্ণভাবে জামাত সহকারে আঁরা নামাজ আদায় করিগুম। আল্লাহ আঁরারে বইবাল্লাই তৌফিক দান গরক, আমিন হঅনা। আরো জোরে হঅনা। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل সাইয়্যিদিনা আজি ঈদ মিলাদুন নবীর মাহফিল চলতেছে। আজি ঈদ মিলাদুন নবীর মাহফিল চলতেছে। আনন্দে উল্লাসে সারা, আনন্দে উল্লাসে সারা জগৎ ভরেছে। আজি ঈদ মিলাদুন নবীর মাহফিল চলতেছে। সালাতুন ইয়া আলাইকুম। পেয়ারা হাজিরিন, বাদশা তিন্নান শর্ত মানি ওই কৃতদাস, ইবার নাম আয়াজ, আয়াজরে কিন্নি, কিনিয়েনে ঘরত লই গিয়ে। আয়াজল্লাই এক্কান বাংলা ঘর বানাইয়্যে, বাংলা ঘরত মাঝে আয়াজরে স্থান দিয়্যে। টাইমে টাইমে নামাজর ছুটি দের, সূর্য ডুবনর পরে তারে ছুটি দি ফেলার, নামাজর বিরতিও দের। তহন বাদশাও খুশি, বাদশার কৃতদাসও খুশি। কিন্তু আঁরা হোতাই হাইয়েরে ঘুম যাই রাইতর বেলা। এই আয়াজ ক্রীতদাস ইবে সারাদিন বাদশার রাজদরবারর হাজ কাম গরি গিয়ে, হাজ কাম সারিয়েনে যেত্তে রাইতর বেলা বেক্কুনে ঘুম গিয়ে, কিন্তু ওই ক্রীতদাস ঘুম ন যাইয়েনে, উজু কালাম বানাই, জায়নামাজ লইনে, আল্লাহর দরবারত নামাজ পড়িবাল্লাই থিয়াই গিয়ে গুই। আরো জোরে হঅ না। এই ঘটনা কেউ ন জানে। ক্রীতদাস আয়াজ প্রতিদিন এইভাবে নামাজ পড়ে। রাজদরবারের পশু পাখি ঘুমন্ত, রাজদরবারের সমস্ত কর্মচারী ঘুমন্ত, কিন্তু ওই আয়াজ রাইতর বেলা ঘুম ন যাইনে নামাজ পড়ে। গভীর রাতিয়ে হঠাৎ গরি বাদশার রানী ঘুমত্তুন উইট্যে দে, উডিনে জানালা খুলিনে চাআদ্দে, ওই ভাঙ্গা ঘর, যিয়ানত মাঝে আয়াজ ক্রীতদাস থাহে, ভাঙ্গা ঘর ইয়ানত্তুন খোদার আরশ মুআল্লা পর্যন্ত নূরর বাত্তি জ্বলের। আরশ মুআল্লাত্তুন ওই ঘরর মাঝে আল্লাহ রহমতের নূর বর্ষণ গরের। সুবহান। আরো জোরে হঅ না। বাদশারে ঘুমত্তুন তুলি ফেলিয়ে। বাদশা, আজিয়ে দে খোদাই হাই ঘুম যাইতে লাইগ্যো। রাজদরবারর কর্মচারী অল ঘুম যার। আজি এক্কান আশ্চর্য ঘটনা ঘটের। কি ঘটনা? আরে এক্কান উডিনে চঅ। যেত্তে বাদশা ঘুমত্তুন উডি, জানালা দি উঁকি মারি চার। আরে, আল্লাহ রহমত বর্ষণ গরেদ্দে ভাঙ্গা ঘর ইয়ানত। নূর বর্ষণ গরেদ্দে ভাঙ্গা ঘর ইয়ানত। এহন বাদশা গুজরি গুজরি হাঁদের, এত বড় শিল্পপতি অইলাম, এত বড় বাদশা অইলাম, এত বড় আঁই প্রশাসক অইলাম, এতাক্কিন ক্ষমতা আল্লাহ আঁরে দান গরি গিয়ে, আঁর ঘরত আরশ মুআল্লার কানেকশন নাই। নূর এবং রহমত আঁর ঘরত বর্ষণ নঅর। ওই ঘরত কিল্লাই অর? বাদশা ঘরত্তুন বাইরইনে আস্তে আস্তে গিয়ে, ভাঙ্গা ঘরত যাই চাআদ্দে, ওই আয়াজ, রাইতর বেলায় বেক্কুনে ঘুম গিয়ে, কিন্তু বাদশা দেহের দে আয়াজ জায়নামাজ বিছাইনে আল্লাহর দরবার থেকে। সুবহানাল্লাহ কইতো মানে না, হদ্দে সুবহানাল্লাহ হঅ না। আজিয়া আল্লাহ রহমত, দয়া মায়া, প্রেম ভালোবাসা বেক্কিন এই উগ্গা ক্রীতদাসর ঘরত মাঝে আল্লাহ নাজিল গরি দঅনর পিছনে কারণ অইয়ে দে বন্দা ইবে আল্লাহর সুয়াগ্য অইয়ে দে, পিয়ারা অইয়ে দে, আল্লাহর এবাদত বন্দেগি গরি, আল্লাহরে এইভাবে রাজি গরি দে, আল্লাহ আরশ মুআল্লাত্তুন বন্দা ইবার ঘরত রহমতর নূর বর্ষণ গরেদ্দে। জোরে হঅ না সুবহানাল্লাহ। আরো জোরে হঅ না। সালাতুন ইয়া হর কস কা মুস্তফা সামান উস্ত বহর বর дар গোশায়ে দামান উস্ত। সালাতুন ইয়া আলাইকুম। বাদশা যেত্তে ঘটনা ইয়ান দেইক্যে, দেহনর কারণে বাদশা পরদিন যেত্তে ওই ক্রীতদাস বাদশার হাজ গইত্তে গিয়ে, বাদশা আর ক্রীতদাসরে হাজ ন দে। কিয়া? হদ্দে ইবে তো লেবার অইত্তারে, ইবে শ্রমিক অইত্তারে, ইবে ঠেলাগাড়িওয়ালা অইত্তারে, ইবে দিনমজুর অইত্তারে, ইবে আঁরো ঘরর ক্রীতদাস অইত্তারে, কিন্তু ইবের দাম আল্লাহ আবার রসুলর দরবারত আঁই সুলতান বাদশাত্তুন হাজার গুণে কোটি গুণে ইবের দাম তো আল্লাহ বাড়াই দিয়ে। জোরে হঅ না সুবহানাল্লাহ। ইবার দাম আল্লাহর দরবারত আঁই বাদশাত্তুনঅ, হঅন আঁই বাদশাত্তুনঅ বেশি। এহন বাদশা সুলতান মাহমুদ গজনি এ ক্রীতদাসরে হঅদ্দে, হে আঁর ঘরর ক্রীতদাস, অনরে আর হনো হাম গরাইতাম নঅ। আঁর দেশর উচ্চ পর্যায়ের, আঁর দেশর প্রশাসনিক পর্যায়ের তোঁয়ারে এক্কান হাম দিয়ুম। ইয়ান অইয়্যেদে, আঁরার এ গজনির যিবা কেন্দ্রীয় প্রিন্সিপাল ব্যাংক আছে, যিবা প্রিন্সিপাল ব্যাংক আছে, এই ব্যাংকের তোঁয়ারে ম্যানেজার বানাই দিলাম। আরো জোরে হঅনা। গত হালিয়ে আছিল দে বাদশার ক্রীতদাস, আজিয়ে এই ক্রীতদাস ইবারে বাদশা বানাই দিয়েদে, কি হঅনা, ব্যাংকের, সারা দেশর যেদুন ব্যাংক আছে, ব্যাংক বেক্কুনর যিবা প্রধান ব্যাংক, ওই ব্যাংকর ম্যানেজার। মন্ত্রী অক্কলে ফুলের, মিনিস্টার অক্কলে ভিতরে ভিতরে ফুলের। বাদশা ইয়ান কি হাম গরিল? বাদশা ইয়ান কি হাম গরিল? উগ্গা ক্রীতদাসরে, উগ্গা এই রকমর চাকররে বাদশা কিল্লাই দেশর রাষ্ট্রীয় ব্যাংকর প্রধান বানাই দিল? ইয়ান হনিকিয়া মানি নঅ লর, কিন্তু এই ক্রীতদাসরে এত বড় সম্মান ইজ্জত ইয়ান দিয়েদে হনে? হঅনা, হঅনা, দিয়েদে? আল্লাহ দিয়েদে। ইজ্জত ইয়ান খোদায় দিয়ে, সম্মান ইয়ান খোদায় দিয়ে। আল্লাহ যদি লেবাররে সম্মান দে, হারি লইবার অধিকার হনিকিয়াত্তুন আছে না? হঅনা, হারি লইবার অধিকার হনিকিয়াত্তুন আছে না? ইয়ান দিয়েদে খোদায়। এহন ক্রীতদাস আয়াজ, ইবা ব্যাংকত মাঝে প্রতিদিন ডিউটি গরের, ব্যাংকত মাঝে ব্যাংক পরিচালনা গরের। কিন্তু ইবার এক্কান নিয়ম আছিল, আসরের নামাজের পরে বরাবর 1টা ঘন্টা ব্যাংকের দরজা জানালা বন্ধ গরিনে আয়াজ ব্যাংকের ভিতরে কি যেন হাজ গরে, হনিকিয়া নঅ জানে। এহন মন্ত্রী অলে ফুলের, মিনিস্টার অলে ফুলের, বাদশার রাষ্ট্রীয় দায়িত্বপ্রাপ্ত যারা আছে, বেক্কুনে ভিতরে ভিতরে ফুলের। এইল্যা চাকর ইবারে, ক্রীতদাসরে এত বড় দায়িত্ব কিল্লাই দিল? এই কারণে ইতারা খুঁত তোয়ার, আয়াজর দোষ তোয়ার, অফরাধ তোয়ার, বাদ গরি দিবার লাই। এহন অফরাধ এক্কান তোয়াই ফাইয়্যে, ইয়ান অইয়্যেদে আসরর নামাজর ফরে দরজা জানালা বন্ধ গরি ইবা 1 ঘন্টা ব্যাংকর ভিতরে কি গরে হনিকিয়া নঅ জানে। এহন মন্ত্রী অলে, মিনিস্টার অলে, রাষ্ট্রীয় সমস্ত কর্মকর্তা অলে বাদশারে নালিশ দিয়ে, হে বাদশা, ফইন্নির ফুয়ারে অনে রাষ্ট্রীয় ব্যাংকর প্রধান বানাইয়্যোন, ইবা আসরর নামাজর ফরে 1 ঘন্টা ভিতরে ভিতরে ব্যাংক ডাহাতি গরে। নাউজুবিল্লাহ। আরো জোরে হঅনা। ডাহাতি গরের না কিরের আঁরা দেক্কি নি? হঅনা, আঁরা দেক্কি নি? আঁরা নঅ দেহি, আঁরা নঅ দেহি। তবে ইতারা যেত্তে নালিশ গইজ্জে, সুলতান মাহমুদ গজনি হঅদ্দে, ইয়ান আঁই তদন্ত গরিগুম, ইয়ান আঁই তদন্ত গরিগুম, ইয়ান আঁই যাচাই বাছাই গরি চাইয়ুম। চাইবার লাই সুলতান মাহমুদ গজনি ইতারারে হঅদ্দে, আগামী হালিয়ে যুদি আয়াজ ব্যাংকর দরজা জানালা বন্ধ গরিয়েনে এইভাবে 1 ঘন্টা ফর্যন্ত যুদি বন্ধ গরি রাহে, আঁরে হবর দিবা, আঁই আইয়েনে তদন্ত গরিগুম। হবর দিয়ে, বাদশা আইস্যে, আইয়েনে হঅদ্দে, আয়াজ দরজা খুলো, আয়াজ দরজা খুলো। যতক্ষণ ফর্যন্ত পুরাপুরি 1 ঘন্টা নঅ অয়, ততক্ষণ ফর্যন্ত দরজা নঅ খুলে। 1 ঘন্টা পরে বাদশারে দরজা খুলি দিয়ে। বাদশা তল্লাশি চালার, ব্যাংকের যেদুন বড় বড় সন্দুক আছে, আলমিরা আছে, এগুন বেক্কুন চেকআপ গরের, এগুন বেক্কুন তালাশ গরের। আয়াজ এই ক্রীতদাস হনঅ কিছু চুরি গইজ্জে কিনা তদন্ত গরের। এইভাবে চাইতে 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 দেখেরদে আলমিরা উগ্গার ভিতরে উগ্গা ছিঁড়া ফাড়া পাঞ্জাবি আছে, আলমিরা উগ্গার ভিতরে ছিঁড়া ফাড়া প্যান্ট আছে, আলমিরা উগ্গার ভিতরে ছিঁড়া ফাড়া টুপি আছে। এগিন অই ব্যাংকর আলমিরার ভিতরে রাইক্কে। বাদশা তেলে বেগুনে জ্বলি উইট্টে। হে আয়াজ, অনে জানন ইবা রাষ্ট্রীয় ব্যাংক, ইবার ভিতরে এইল্যা অপ্রয়োজনীয় ছিঁড়া ফাড়া নেকড়া ল্যাং, এইভাবে তেনা ফাড়া রাইবার হনঅ সুযোগ নাই। এগিন কিল্লাই রাইক্কো? তহন আয়াজে দুই চোগের ফানি ছাড়ি বাদশার হাছে অনুরোধ গরের, বাদশা, যেদিন্যে ক্রীতদাসর খাতাত্তুন আঁর নাম হাডি দি আঁরে রাষ্ট্রীয় সম্পদর প্রধান বানাই বোয়াই দিয়োন, এদিন্যেত্তুন আঁত্তুন এক্কানা এক্কানা মনে অইয়্যেদে, আঁই আল্লাহরে ভুলি যাইর, কারণ মানুষ ছোড়ত্তুন বড় অইলি আল্লাহরে ভুলি যায়। ঠিক কিনা হঅ না? এই কারণে বাদশা, আঁরে যেদিন গজনির বাজারত্তুন কিনি আইনতে লাইগ্গুন, এদিন আঁর মাথাত এই ছিঁড়া ফাড়া টুপিবা আছিল। বাদশা, আঁরে যেদিন কিনি আইনতে লাইগ্গুন, এদিন আঁর ফরনত ছিঁড়া পাঞ্জাবিবা আছিল। বাদশা, এদিন আঁর ফরনত প্যান্টইবা আছিল। আসরর নামাজর পরে বাদশা দরজা জানালা বন্ধ গরিয়েনে, রাজকীয় পোশাক খুলিয়েনে, গোলামর পোশাক পরি আল্লাহর দরবারত থিয়াই আল্লাহরে উগ্গো সইদা গরি দিই, যাতে লামকানর খোদা আঁই আয়াজরত খুশি থাকে। আরো জোরে হঅ না, সুবহানাল্লাহ। ওয়া আলা আলি সাইয়্যিদিনা। আমি হৃদয় থেকে নবীজিকে ভালোবেসে, আমি হৃদয় থেকে নবীজিকে ভালো, আমার মনের ঘরে, আমার মনের ঘরে নবীর নূরের আলো জ্বেলে এসেছি, আমি হৃদয় থেকে নবীজিকে ভালোবেসেছি। সালাতুন ইয়া আলাইকুম। পেয়ারা হাজিরিন, এই কারণে ইজ্জত আল্লাহ দে, ইজ্জত আল্লাহ দান গরে। আবার হনেকিয়াত্তুন ইজ্জত হারি ল, হনেকিয়াত্তুন ইজ্জত, হঅ না, হনেকিয়াত্তুন ইজ্জত। আজিয়া এত বড় সম্মান, নবীর মাহফিলত অনরাল্লাই প্যান্ডেল গরি, আজি আল্লাহর বন্দা লাইনে বইবেল্লাই এত বড় ইজ্জতর এক্কান ময়দান, ইয়ান মাদ্রাসা কমিটি দিয়ে দে ন, ইয়ান তো লামকানর খোদা আঁরারে দান গরিয়ে দে, ঠিক কিনা হঅ না? এই কারণে আঁর রসুলে পাক সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লামা আঁরারে আঁর নবী হঅর, আঁর রসুলে আঁরারে এক্কান হতা হই, ইয়ান বেক্কুনে ইয়াদ রাখিবেন, বেক্কুনে খিয়াল রাখিবেন, ইয়ান বেক্কুনে স্মরণ গরিবেন। আঁর রসুলর এক্কান নিয়ম আছিল, আঁর নবীর জীবনত এক্কান নিয়ম আছিল। আঁর রসুলে নামাজ পড়ানোর পরে, আঁর রসুলে ফজরর নামাজ পড়গি, জোহরর নামাজ পড়গি, আসরর নামাজ পড়গি, মাগরিবর নামাজ পড়গি, এশার নামাজ পড়গি, আঁর রসুল নামাজ পড়িয়েনে আল্লাহর দরবারত আঁর নবী দুনো হাত মোবারকা তুলি দিতো। সুবহানাল্লাহ হঅ না, আরো জোরে হঅ না। ইজ্জত পাইবেল্লাই আল্লাহত্তুন চঅন ফরিবু, ইমানি দৌলত পাইবেল্লাই আল্লাহত্তুন চঅন ফরিবু, পয়সাওয়ালা অইবেল্লাই আল্লাহত্তুন চঅন ফরিবু। মনর যেগিন, মনর বড় বড় আশা আছে, ফরিয়াদ আছে, এগিন বেক্কিন আল্লাহর দরবারত পেশ গরন ফরিবু। আঁর রসুলে কিভাবে পেশ গরিবে আঁরারে শিখাই দি। ইবনে মাজা শরীফর ভিতরে এই হাদিসে পাক নকল গরের ইমাম ইবনে মাজা। আঁর নবী হাত মোবারক তুললি, আল্লাহুম্মা আহইনি মিসকিনা। বারে ইলাহি, দুনিয়ার জমিনত আঁই রসুলে শিল্পপতি দেহির, পয়সাওয়ালা দেহির, বড় বড় আঁই বড় বড় মানুষ দেহির। আল্লাহ, আঁই রসুল অনর দরবারত ফরিয়াদ গরির, আল্লাহ, 63 বছর জীবন আঁই নবী দুনিয়াত বাঁচি থাইক্কুম দে, এই জীবন্নান আঁরে গরিবি জীবন, আঁরে গরিব মানুষ বানাইনে দুনিয়াত মাঝে রাহ, আঁই পয়সাওয়ালা অইতাম ন চাই। সুবহানাল্লাহ হঅ না। আরো জোরে হঅ না। সুবহানাল্লাহ। আঁর রসুল হঅদ্দে, আল্লাহুম্মা আহইনি মিসকিনা। মাবুদ, আঁর জিন্দেগিগান মিসকিন অবস্থাত রাহ, আঁই পয়সাওয়ালা অইতাম ন চাইর। কারণ মিসকিনের ভিতরে আনন্দ, মিসকিনের ভিতরে মজা, মিসকিনের ভিতরে যে শান্তি, পয়সাওয়ালার ভিতরে এতাক্কিন শান্তি, হন, এতাক্কিন শান্তি নাই। নাই। আঁর রসুলে ফরিয়াদ গরের, ওয়া আমিতনি মিসকিনা, বারে ইলাহি, আঁই রসুল যেদিন ইন্তেকাল গরিগুম, এদিন আঁরে মিসকিন অবস্থাত আঁরে ইন্তেকাল দিবে। মাবুদ, মিসকিন অবস্থাত আঁরে রাখিবে, মিসকিন অবস্থাত আঁরে ইন্তেকাল দিবে। ওয়াহশুরনি ফি যুমরাতিল মাসাকিন। মাবুদ, যেদিন কিয়ামতর ময়দানত সমস্ত রাজা বাদশা, সমস্ত নবী রসুল কিয়ামতর ময়দানত ঝাঁকে ঝাঁকে উডিবো, 120 কাতার অইবো। ওই মুহূর্তত আঁই রসুলরে মিসকিনর কাতারত থিয়া গরাই দিবা। আরো জোরে হঅ না, সুবহানাল্লাহ। আঁর রসুলে মিসকিনি জীবন চাইয়ে, মিসকিন অবস্থাত ইন্তেকাল চাইয়ে, কিয়ামতর মাঢত মিসকিনর হাতারত আঁর রসুল নিজর স্থান চাইয়ে। নবী ফত্যেক দিন এইল্লে গরি গরি দুয়া গরে। আঁর রসুলর কলিজার টুকরো বিবি মা আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা, ইবা ফতিদিন দুয়া ইয়ান উনে। এই কারণে মা আয়েশা সিদ্দিকা, আজিয়া আঁর রসুলে দুয়া ইয়ান গরের, দুয়া ইয়ান গইত্তে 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 আয়েশা সিদ্দিকা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা ফিছত্তুন দুঁরি যাইনে আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফার নুরানি হাত মোবারক দুনুয়ান ধরি ফেলাইয়ে। ইয়া রাসূলাল্লাহ, দুনিয়াত মাঝে ঠেলাগাড়িওয়ালা ইবা অনর উম্মত, রিক্সাওয়ালা ইবা অনর উম্মত, দিনমজুর ইবা অনর উম্মত, বাদশা ইবা অনর উম্মত, শিল্পপতি ইবা অনর উম্মত, এতিম ইবা অনর উম্মত, মিসকিন ইবা অনর উম্মত। অনে শুধু মিসকিন অলল্লাই, এতিম অলল্লাই দুয়া গরন, কিন্তু ফইসাওয়ালাল্লাই এত বেশি কিল্লাই দুয়া ন গরন? আঁর রসুলে হঅদে, যদি ফইসা বাড়ি যা, তাইলে ওই ফইসাওয়ালা উম্মত আল্লাহরে ভুলি যা। ঠিক কি না হঅ না? ইতারা মাল সম্পদ গনতি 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 টাইম যাগই, সময় যাগই, ঠিক মতো নামাজ ফরি ন ফারের, মাহফিলত আই ন ফারের, নবীর জুলুসে পাকত আই ন ফারের, মিলাদে পাকত আই ন ফারের। এই কারণে আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফা হঅদে, আয়েশা, আহিব্বিল মাসাকিন, আঁই রসুল এতিম অলর পক্ষে, মিসকিন অলর পক্ষে অনরে এক্কান সবক দি যার, আঁর উম্মত অলরে কিয়ামত ফইজ্জন্ত হইবে, অনরা এতিম অলরে বেশি মহব্বত গরিবে, এতিম অলর মাথা মোবারকত নুরানি হাত বুলাইবে, তাইলে লা-মকানর খোদা অনরত রাজি অইবো। যদি এতিম অলর মাথাত, মিসকিন অলর মাথাত যদি এক্কান হাত রাহিত ফারো, আল্লাহ রহমতর চাদর আঁরার মাথার দি দিবো। আরো জোরে হঅ না। আয়েশা, লা তুরাদ্দিল মাসাকিন। আয়েশা রে, আঁই দুনিয়াত্তুন যাইয়ুম গই, এই মদিনা শরীফ কিয়ামত পর্যন্ত আঁর উম্মত অলল্লাই এই মদিনার দরজা খোলা। ঠিক কি না হঅ না? আঁই হতা কিল্লাই বুঝাইতাম চাইর, ইয়ান 1 মিনিট ফরে আইয়ের। আঁর রসুলে হঅদে, আঁই দুনিয়াত্তুন যাইয়ুম গই, কিন্তু এই দুনিয়ার এই মদিনা শরীফ ইয়ান এক্কান সেকেন্ডল্লাই হালি অইতো ন। বাংলাদেশত্তুন আঁর উম্মত মদিনার জমিনত অরান পেরেশান অইনে আইবো, পাকিস্তানত্তুন আইবো, হিন্দুস্তানত্তুন আইবো, মিশরত্তুন আইবো, সিরিয়াত্তুন আইবো, ফ্রান্সত্তুন আইবো, লন্ডনত্তুন আইবো, আমেরিকাত্তুন আইবো। আয়েশা, আঁই পেয়ারা নবী মুস্তফা মদিনার সবজ গম্বিদর নিচে ওই রওজায়ে পাকত আরাম গরিগুম। আয়েশা রে, আরাম গইল্লো, আঁই নবী মরা নবী ন, আঁই কিয়ামত পর্যন্ত সোনার মদিনাত বই বই সারা দুনিয়ার জগৎ আঁর উম্মত অলরে দেখিম। সুবহানাল্লাহ। নারায়ে তাকবীর। নারায়ে রিসালাত। নারায়ে গাউসিয়া। আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত। হায়াতুন নবী। জিন্দা নবী। কামলিওয়ালা নবী। পেয়ারা হাজিরিন, আঁর পেয়ারা রসুলে বয়ান দের, লা তুরাদ্দিল মাসাকিন। আয়েশা, মদিনা শরীফ আঁর মিসকিন উম্মত অল আইবো। মদিনা শরীফ আঁর উম্মত অল আইবো। ইয়ান আঁই নবীর দরবার দে, দরবারত মাঝে নবীর উম্মত অলে সব সময় 24 ঘন্টা, ইয়ান বাজার দরবার, ইয়ান বাজার দরবারর দরজা উম্মত অলল্লাই সার্বক্ষণিক খোলা। ঠিক কি না হঅ না? আরো জোরে হঅ না, ঠিক কি না? এই দরবারত বেক্কুন আইবো। আয়েশা, অনরে এক্কান সবক দি যাইর, লা তুরাদ্দিল মাসাকিন, দরবারত মাঝে হনিক্কা আইলে খালি আতে ফেরত ন দিবা। আরো জোরে হঅনা। হালি এতাকিন ন দিবা? ওয়ালাউ বিশিক্কি তামারা। তোঁয়ার ঘরত উগ্গা মাত্র খেজুর আছে। আয়েশা, যদি আঁর উগ্গা উম্মত অরান পেরেশান অইয়েনে নবীর দরবারত কিছু ফাইবার আশায় আইয়্যে, খেজুর ইবা নিজে ন হাই, এতিমর মুখর হাঁসি ফুডাইবাল্লাই এতিমর আতত দান গরিবা। কিয়া? আঁর রসুল হদে, "আস-সাদাকাতু তারুদ্দুল বালা ওয়া তাজিদু ফিল উমর।" আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফা বয়ান দি, দান গরনর কারণে বিপদ হাডি যা, দানর কারণে অ্যাক্সিডেন্ট অইবো দে ইয়ান, উঅরে উঅরে গায়েবি ভাবে, অদৃশ্য ভাবে ইয়ান হাডি যা। আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফা হঅ দে, আঁর উগ্গা উম্মত যদি উগ্গা মাত্র টিয়া যদি আল্লাহর রাস্তাত খুলি দিয়ে, উগ্গা টিয়া নবীর পথত কোরবান গরি গেইয়ে, উম্মত ইবা কিছুক্ষণ পরে অ্যাক্সিডেন্ট অইতো, ইয়ান লেখা আছিল, ইয়ান তকদিরে মুবাররম, তকদিরে মুয়াল্লাক, ইয়ান তকদিরর মাঝে লেখা আছিল। আল্লাহ লৌহে মাহফুজত খাতায় ইয়ান লেখি রাখিল, কিন্তু কিছুক্ষণ পরে অ্যাক্সিডেন্ট লেখা আছিল, কিছুক্ষণ আগে বন্দা ইবা আলা হযরত কমপ্লেক্সত আইস্যে দে, পকেটর মাঝে আত ঢুকাইয়েনে উগ্গা টিয়া নবীর প্রেমত দান গরি দিয়ে দে, আল্লাহ মুহূর্তর ভিতরে অ্যাক্সিডেন্ট ইয়ান লই গেইয়ে গই, উম্মত ইবার হায়াতরে হাজার গুণে বাড়াই দিয়ে। سبحان الله. আরো জোরে হঅনা, সুবহানাল্লাহ। ওয়ালাউ কানা ফাসিকা। আস-সাখিয়্যু হাবিবুল্লাহ, আবার আঁর রসুল হদে, ওয়ালাউ কানা ফাসিকা। উম্মত ইবা শরাবি হোক, জুয়াড়ি হোক, হাইজ্যাক হোক, সন্ত্রাস হোক, চাঁদাবাজি হোক, তারপরও নবীর প্রেমত পড়ি উম্মত ইবা পকেটত্তুন বাইর গরি, তে জুয়াড়ি দেরি, তে শরাবি দেরি, তে মদদি দেরি, সুদখোর দেরি, ঘুষখোর দেরি, মুস্তফার প্রেমত পড়ি আতিক্কে মিক্কে দয়া আইস্যে, আলা হযরত কমপ্লেক্সল্লাই নিজর পকেট খুলিনে ঢালি দিয়ে। আঁর পেয়ারা নবী মুস্তফা হঅ দে, এইভাবে একদিন ভিতরে ভিতরে ইবা আল্লাহ এবং রসুলর সোয়াগ্যে, আল্লাহর রসুলর সোয়াগ্যে উম্মত এবং আল্লাহর সোয়াগ্যে পেয়ারা বন্দা হই যাইবো। سبحان الله. আরো জোরে হঅনা, সুবহানাল্লাহ। سبحان الله. إن الله.